Ca'èpon orèng Madhurâ, mon lèncak pastè bâdâ bhurumana. Ca'èpon rèng Bhângkalan, mon kabhâr ta' kèra abhudhu' bârâso. Maksodda kadhi ponapa? Ana' nèka tergantung orèng seppona. Manabi ana' tergantung orèng seppo, berarti mon orèng seppo nèka ta' saè, ana' ta' kèra saè. Bânnè sè ka'dinto, hadirin. Artèna kaulâ bân ajunan umpama la terlanjur ta' patè saè, pas mangkèn andi' ana', berarti ana' pastè ta' saè padâ bân orèng seppo. Kaulâ bân ajunan sareng ulama ka'dinto èpakon usaha untuk pagghun mabhâghus na' poto meskipun kaulâ bân ajunan ta' bhâghus. Carana, kaulâ bân ajunan narakadhi na' poto è akhèr zaman mangkèn nèka, tinggal makè ta' ngangghuy kalabân cara jâgâ malem, tinggal makè ta' ngangghuy kalabân cara apasa è sèyang arè. Ketika kaulâ bân ajunan ibadah, maka sadhâjâ ibadah kaulâ ajunan kanèyat èghâbâyâ tarakatta na' poto kaulâ ajunan. Otabâ sè palèng bhunten, sè palèng bhunten, palakèng maca sholawat cè' sengkana, palakèng ngajhi Qur'an, iyâ ta' sempat. Sèttong bhuntenna mè' tomana sadâkah kaulâ bân ajunan. Ketika asadâkah nèka ca'èpon ulama, kaulâ bân ajunan jhâ' kor masang, ketika masang nèka niyat, "Ya Allah, sadâkah dân kaulâ nèka bi' dân kaulâ èghâbâyâ tarakatta na' poto dân kaulâ sè bâdâ è Darul Khair, padhâddhiyâghi na' poto-na' poto sè ahli Qur'an," bân asadâkah kaniyat ghâbây tarakatta. Insyaallah, pottra kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhi na' poto sè sholè bân sholèha. Amin. Otabâ, mungkin asadâkah adâ' kaghi' èman sakalè. Terakhir nèka, terakhir, jâgâ malem ta' bisa, apasa ta' bisa, ngajhi Qur'an ta' sempat, asadâkah èman. Sè nomer lèma', sè terakhir, carana tarakat nè, bhân arè kèrèmè Fatihah pottrana kaulâ ajunan. Kèrèmè Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh. Ajunan sè molja Kyai Haji Masyhudi Hamid. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Hamid Ali Munir. Ajunan Kyai Haji Rusdi Jazuli. Bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir tor alèngghi. Dâ' sadhâjâ ajunan bâdân kaulâ amolja'aghi bân bâdân kaulâ yakin sadhâjâ sè hadir kalabân asareng para ghuru, para alim, para ulama bhâkal dhâddhi orèng sè padâ salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Shahibud da'wah, pangasuh Musholla Darul Khair, ghi ka'dinto Kyai Muhammad Ilyas, beserta jajaran majelis keluarga. Jam'iyah Sholawat Al-Baijuri sè ampon mimpin pembacaan sholawat mulai dari awal, bân seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, tor jhughân jajaran tokoh masyarakat, pemangku dhisa beserta aparaturèpon, hadir di tengah-tengah kita, anggota legislatif Kabupaten Sumenep, yaitu Bapak Mirza Humaini, bân sadhâjâ jajaran tokoh sè laèn, nyo'on saporah dân kaulâ ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna terbatas pangaonèng bâdân kaulâ. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è malem samangkèn ètakdir apolong alèngghi asareng è sa'at mangkèn sè molaè ba'da maghrib kasarengngan kalabân toronna ojhân. Insyaallah, toronna ojhân sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlânna du'a kaulâ ajunan ka'dinto ètarèma sareng Allah. Akadhiyâ dhâbuna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi bahwa sala sèttong bâkto du'a ka'dinto ètarèma, عند نزول الغيث, èngghi ka'dinto ketika asarengngan kalabân toronna ojhân kadhi malem mangkèn. Sehingga toronna ojhân ka'dinto bânnè musibâ, justru kalabân ojhân du'a kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal ètarèma sareng Allah kalabân samporna. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam, kaulâ bân ajunan anyo'on, samoghâ'â sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn termaso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èbhâkta bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "May yuridillahu bihi khaira yufaqqihhu fid din." Pasèra orèng sè èkarebbhâghi salamet sareng ajunan Allah, maka orèng sè èkarep salamet sareng Allah ka'dinto, yufaqqihhu fid din. Sareng Allah orèng ka'dinto èparèngè jhâlân ngartè è dhâlem urusan aghâma, faham è dhâlem urusan syariat, onèng hal-hal sè berkaitan kalabân masalah akhèrat. Ka'dinto tandhâ, pon. Dhâddhi tandhâ orèng nèka bi' Allah èkarebbhâghi salamet, orèng nèka èpangartè bi' Allah dâ' ka bhârâng-bhârâng sè berkaitan kalabân aghâma. Mangkana, insyaallah, mon è Madhurâ nèka bhâkal salamet kabbhi budiyân, karna tadâ' carètana orèng Madhurâ ka'dinto sè ta' ngartè èlmo aghâma. Cuman palèng bhidhâna, ya bâdâ sè alim, ya bâdâ sè allamah, ya bâdâ sè biyasa. Cuman mon pas èsoro alim kabbhi, allamah kabbhi, ya adâ' sakola'an, sapa sè asakola'an? Tapè kan mon urusan ngartè hokom nèka, insyaallah rèng Madhurâ onèng kabbhi. Bhender? Hokomma halal haram onèng. Hokomma najjhis soccè onèng. Antarana jhubâ' beccè' onèng. La orèng sè bisa abhidhâ'aghi antara hak batil, jhubâ' beccè', halal haram, ka'dinto ampon tandhâ, hadirin, orèng nèka èpasalameddhâ. Meskipun orèng sè ngartè èlmo ka'dinto ta' sadhâjâ èlmona bisa èamallaghi. La karna bâdâ sèttong dhâbu dâri sèttong ulama, "Fasadun kabirun alimun mutahattikun, wa akbaru minhu jahilun mutanassiku." Fasadun kabirun alimun mutanassiku. Fasadun, rosak. Sèra sè èangghep rosak ka'dinto otabâ beddhu. Fasadun kabirun alimun. Orèng sè alim, tapè orèng ka'dinto ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona. Tapè ca'èpon ulama justru lebbi bahaya polè dâri orèng alim sè ta' ngamallaghi èlmona, tao haram, ta' èkalako, tao wajib, ta' jhâ-ngajhâ. Nèka bahaya, nèka beddhu. Tapè bâdâ sè lebbi beddhu pasèra? Jahilun mutanassiku, sè lebbi beddhu dâri orèng alim sè ta' ngamallaghi èlmo ka'dinto. Orèng beddhu sè ibadah. Apa-napa sabâb? Karna ketika ta' ngartè sama sakalè dâ' ka urusan aghâma, pas aghâma nèka èkalako, maka orèng sè lo' ngartè dâ' ka aghâma pas ngalako urusan aghâma, ka'dinto bhâkal dhumedhu dâ' ka aghâma, hadirin. Mangkana sampè' neng dhâbuwân sè laèn bi' Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Al-Islamu mahjubun bil muslimi." Islam nèka bhâkal beddhu kalabân orèng Islam jhughân. Sèra sè dhumodhu, orèng sè ta' ngartè dâ' ka aghâma, orèng ka'dinto ngamallaghi aghâma. Artèna, bânnè orèng sè lo' ngartè è roja alako ibadah, tapè sabellunna ibadah kaulâ bân ajunan kodhu ngartè èlmona ibadah ghâllu. Sehingga mon la ngartè èlmo aghâma, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Mandhâr, potra-potra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è Musholla Darul Khair sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto-na' poto sè bisa ngamallaghi èlmo, dhâddhi na' poto-na' poto sè macellep dâ' ka orèng seppo dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Cuman bi' ulama sanèka èdhâbuwâghi, ana' nèka saè ta' saè nèka tergantung dâri rèng seppo kaadâ'. Maksodda kadhi ponapa? Kaulâ bân ajunan manabi terro ngaghungè na' poto saè, maka kasaèyan ka'dinto kodhu molaè dâri saèna orèng seppo dhimèn. Rèng seppo pasaè kaadâ', mon la rèng seppo nèka saè, ana' nèka ghâmpang dhâddhi orèng saè. Artèna na' poto ka'dinto bhâkal dhâddhi kadhi napa kabâdâ'ânna orèng seppo. Mon orèng seppo nèka ta' asolat, ya ana'na ta' kèra abhâjâng. Mon orèng seppona ta' ngajhi, ya pottrana ta' kèra ngajhi nèka sè kapra. Mangkana bi' ulama, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Manabi ranca' nèka terro saèya, maka bhungka kodhu saè kaadâ', sampè' bâdâ paribhâsa, "Buah itu jatuh tidak jauh dari pohonnya." Buwâ nèka ghâggâr, pastè èyèddhi'èng bhungkana. Ana' nèka biyasana noron ka orèng seppo. Mon rèng seppona bhâsana kasar, ana' noro' kasar. Ca'èpon orèng Madhurâ, mon lèncak pastè bâdâ bhurumana. Ca'èpon rèng Bhângkalan, mon kabâr ta' kèra abhudhu' bârâso. Maksodda kadhi ponapa? Ana' nèka tergantung orèng seppona. Manabi ana' tergantung orèng seppo, berarti mon orèng seppo nèka ta' saè, ana' ta' kèra saè. Bânnè sè ka'dinto, hadirin. Artèna kaulâ bân ajunan umpama la terlanjur ta' patè saè, pas mangkèn andi' ana', berarti ana' pastè ta' saè padâ bân rèng seppo. Kaulâ bân ajunan sareng ulama ka'dinto èpakon usaha untuk pagghun mabhâghus na' poto meskipun kaulâ bân ajunan ta' bhâghus. Carana bânnya', sala sèttonga, ana' ka'dinto kodhu tarakattaghi. Umpama kaulâ bân ajunan la dhung-kadhung karè ta' patè bhâghus, pas mangkèn kaulâ bân ajunan andi' ana', dâ' remma carana ma'lè ana' ka'dinto bhâghus? Sareng ulama kaulâ bân ajunan èpakon tarakattaghi pottra ka'dinto. Tarakatta na' poto nèka kalabân cara ponapa? Cem-macem. Kalau ulama-ulama terdahulu otabâ orèng-orèng kona, ana' nèka ètarakatin sèttong bi qiyamil lail kalabân jâgâ malem. Dhâddhi kaulâ bân ajunan umpama la dhung-kadhung karè dhâddhi orèng biyasa. Umpama kaulâ bân ajunan ta' patè bhâghus, mangkèn andi' pottra bânnya'. Pottra kaulâ bân ajunan terro dhâddhiyâ na' poto sè saè, sè bhâghus. Kadhi napa carana? Usaha'aghi kaulâ bân ajunan orèng seppo nèka mon malem torè jâgâ. Penta'aghi ka Allah, tarakattaghi na' poto. Otabâ sè nomer duwâ', orèng lambâ' nèka bishiyamin nahar, sèng malemma jâgâ, atahajjud mènta dâ' ka Allah, sèyangnga ètarakati kalabân apasa. Coma rèpotta mangkèn wâ'-duwâ'ân nèka padâ malarat untuk èkalako. Apasa nèka mangkèn malarat, jâgâ malem nèka malarat. Mon lambâ' ghâmpang ngalako duwâ' nèka, apasa nèka ghâmpang. Jâgâ malem nèka lambâ' ghâmpang. Aponapa ma' padâ ghâmpang lambâ'? Lambâ' nèka lampu ghi' ta' maso' kanto nèka. Karna lampu ghi' ta' maso', malem nèka tadâ' ponapa, TV tadâ', HP tadâ', sepèda motor ta' andi'. Dhâddhi marè Isya nèka lambâ' orèng asarèn, pon. Maghi la bâdâ ghi' lo' asarèn, tong duwâ' lambâ' nèka. Dhâddhi pokol bâllu' nèka ampon asarèn kabbhi. Karna pokol bâllu' ampon asarèn, pokol tello' nèka ampon 7 jam sè asarèn. Mon mangkèn mè' jâgâ'â pokol tello', jâ' satengnga empa' ghi' lo' ngèdhâ. Bi' sè maèn HP, ènggi? Bi' sè maèn game. Mangkana bâk rèpot mangkèn, jâgâ malem nèka bâk rèpot. Aponapa? Karna tèdungnga malem mangkèn. Nomer duwâ', apasa sèyang. Lambâ' nèka apasa ghâmpang, lambâ' nèka jâ' makè ta' apasa, lambâ' nèka sè èdhâ'ârâ lakar tadâ'. Dhâddhi antara apasa bân ta' apasa nèka cèk-cècè lambâ', lakar adâ' sè èdhâ'ârâ zaman laèn. Pon mangkèn kaulâ bân ajunan, jâ' dhâ'ârân bâdâ è lem kulkas kabbhi. Jâ' napa'a saos mangkèn. Sehingga mangkèn ka'dinto kaulâ bân ajunan untuk apasa nèka lebbi sulit. Maka sè palèng ghâmpang, ca'èpon ulama, kaulâ bân ajunan narakatin na' poto è akhèr zaman mangkèn nèka, tèngghâl makè ta' ngangghuy kalabân cara jâgâ malem, tèngghâl makè ta' ngangghuy kalabân cara apasa è sèyang arè. Ketika kaulâ bân ajunan ibadah, maka sadhâjâ ibadah kaulâ ajunan kaniyat èghâbâyâ tarakatta na' poto kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan ngajhi Qur'an, sabellum ngajhi kaniyat, "Ya Allah, dân ghulâ sè ngajhi Al-Qur'an èghâbâyâ tarakatta na' poto dân ghulâ, na' poto dân ghulâ èpadhâddhiyâghi na' poto solihin bân solihat, soleh bân solihah." Ketika kaulâ bân ajunan bisa maos sholawat, maka sholawat ka'dinto niyattaghi èghâbâyâ tarakat kaulâ, dâ' pottra-pottra kaulâ bân ajunan kalabân sholawat ka'dinto anyo'on dâ' ka Allah, kaulâ bân ajunan ka'dinto mandhâr bi' Allah na' poto dhâddhi na' poto saè, sehingga ketika ètarakati, insyaallah, pottra-pottra kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat, mandhâr kaulâ ajunan bisa'a ngalako. Amin. Otabâ sè palèng bhunten, sè palèng bhunten, palakèng maca sholawat cè' sengkana, palakèng ngajhi Qur'an, iyâ ta' sempat. Sèttong bhuntenna mè', tomana sadhâka kaulâ bân ajunan. Ketika asadhâka nèka ca'èpon ulama, kaulâ bân ajunan jhâ' kor masang. Ketika masang nèka niyat, "Ya Allah, sadhâka dân ghulâ nèka bi' dân ghulâ èghâbâyâ tarakatta na' poto dân ghulâ sè bâdâ è Darul Khair, èpadhâddhiyâghi na' poto-na' poto sè ahli Qur'an." Bân asadhâka kaniyat ghâbây tarakatta. Insyaallah, pottra kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhi na' poto sè soleh bân solihah. Amin. Otabâ, mungkin asadhâka adâ' kaghi' èman sakalè. Terakhir nèka, terakhir. Jâgâ malem ta' bisa. Apasa ta' bisa. Ngajhi Qur'an ta' sempat. Asadhâka èman. Sè nomer lèma' sè terakhir carana tarakat nè. Bân arè kèrèmè Fatihah pottrana kaulâ ajunan. Kèrèmè Fatihah. Dhâddhi mon andi' ana' duwâ', kèrèmè Fatihah duwâ'. Kaniyat ta' osa ca' Arab, tèngghâl ca' Madhurâ bhâi. "Ya Allah, Fatihah ka'dinto bi' dân ghulâ èkèrèmmaghina dâ' ka ana' dân ghulâ. Kalabân barokana Fatihah ka'dinto dân ghulâ nyo'on ana' bâdân kaulâ èpadhâddhiyâghi na' poto sè ngartè èlmo aghâma." Al-Fatihah, pas bâca Fatihana. Mon ana'na duwâ', Fatihana kèrèmè duwâ'. Mon ana'na tello', Fatihana tello'. Ca'èpon ghuru dân ghulâ, mon ana'na duwâ' jhâ' pas kèrèmè Fatihah sèttong, ma' lèlo' sèttong ghellèdhâng Fatihana. Dhâddhi palèng andi' ana' isè lakro Fatihah, masa' sampèyan kan ta' nèngghin majâr Fatihah. Masa' andi' ana' duwâ', è dhâlem rè saarè maca Fatihah du kalè ghi' èdhâr sabherrâ'. Karna sanèka, hadirin, pottra nèka lagghu' mon kadhung saè, pottra nèka mon bhâghus, kasaèyan kabhunga'an nèka abâli dâ' ka orèng seppo. Karna hubungan antara ana' bân rèng towa ka'dinto hubungan istifadah, ca'èpon ulama. Padâ patang ngala' manfaat. Rèng towa ngala' manfaat dâri ana', ana' nèka ngala' manfaat dâri orèng towa. Dhâddhi sèra'a saos. Èmaso' jhâjhâlâ, ghu pas èkollè' èkala'na. Jhâjhâlâng teppa' ka jhâlân ngaran. Yâ, entar ka ghulâ, Pak. Iyâ, nomna, lè alang ngoy sakalè. Koy katèla' ro-moro tèmmo bâdâ è dâlem. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ana' bân rèng towa nèka hubunganna istifadah, padâ patang ngala' manfaat. Padâ ngala' manfaat. Mon rèng towa bhâghus, ana' mèlo kabhâghussa rèng towa nèka. Sabhâligghâ, pan ana' nèka bhâghus, rèng towa mèlo kabhâghussa ana'. Conto sè palèng ghâmpang sanèka, bahwa padâ ngala' manfaat. Orèng towa nèka mon ta' patè saè, ana' nèka bi' orèng ècurigai. Dhâddhi padâna bi' aèng nèka, lho. Orang tua itu adalah wadah dari air. Aèng nèka na' poto, bâddhâ nèka rèng seppo. Maksodda kadhi ponapa? Wâ'-duwâ'ân nèka padâ amanfaat. Nèka mon èpèsa nèka ta' kèra paju nèka. Ta' kèra paju mon èpèsa nèka. Aèng ngetto' èbâddhâi plastik yâ ta' paju, yâ bâddhâ ngetto' èjhuwâl ta' paju. Kèng mon èpapolong wâ'-duwâ'ân, nèka orèng ghellem ngobângè 3.000 nèka. Rèng towa mon saè, ana' nèka bhâkal katolaran saè. Mangkana, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' ka Nabi Khidir, untuk Nabi Khidir mamanjheng sèttong roma sè mèrèng, alasan kenapa rumah itu harus dirapikan kembali, romana ma' èpamanjheng polè, ca'èpon ulama tafsir, ana' jâtèm sè romana èpabecce' bi' Nabbhi Khidir ka'dinto, kèng marghâna Allah amolja'aghi dâ' ka orèng seppona. Gara-gara orèng seppona molja, ana'na bi' Allah èmolja'aghi. Ketika neng surah Al-Kahfi, "Fa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma shaliha." Ketika Nabbhi Khidir maloros bangunan, ketika Nabbhi Khidir ka'dinto maloros bangunan, kenapa kok rumah itu diluruskan kembali? Anapa roma nèka mè' èpabecce'? Polana roma nèka ding jâtèm, jâtèm nèka andi' bapa', bapa' sè soleh. Ca'èpon ulama ahli tafsir, bapa' sè soleh, rèng towa sè soleh, kasolehânna bapa' bân rèng towa ka'dinto mempunyai asar, pengaruh dâ' ka ana', sehingga rèng towa nèka mon bhâghus, ana'na ka'dinto èangghep bhâghus jhughân. Buktèna neng ayat ghi' bhuru, ana'na èmolja'aghi bi' Allah. Mè' èmolja'aghi ana'na? Allah amolja'aghi dâ' ka orèng seppona. Gara-gara orèng seppona èmolja'aghi, ana'na èmolja'aghi jhughân bi' Allah. Ènggi conto, Pak, sè palèng ghâmpang mangkèn, Ka'. È kanto, ghâlânon, ghâlânon. Mon, Pak, bâdâ orèng amantowa biyasana. Mon bâdâ orèng lakè' mènta rèng binè', nèka kan sè ètanya'aghi kaadâ'. Sè lakè' jâ' ana'na sapa? Ompamana bâdâ rèng lakè' pas ro-moro mènta ana'na rèng binè'. Nèka sè ètanya'aghi kaadâ' rèng towana bi' orèng. Ana'na sapa? Rèng towana orèng ghus-bhâghus. Kan sanèka biyasana, ènggi. Pagghun rèng towa sè èurus kaadâ'. Ènggi ta' onèng mon è Songennep, kèng mon è Bhângkalan sè ètanya'aghi kaadâ' rèng towa. Ana'na sapa jâ? Keluarga ghus-bhâghus. Pagghun rèng towa. Bahkan bânnya' terkadang parkabinan nèka mon ro' Bhângkalan èghâghâllaghi gara-gara rèng towana polana ta' saè. Makè ana'na saè, orèng ta' endâ' ka ana'. Bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè'. Ketika mènta orèng binè', sè binè' nèka bhâghus. Kèng polana rèng towana sè binè' nèka ta' bhâghus, orèng kabbhi ro paburung. La paburung, Cong, paburung, jâ' terrossaghi. Kakè kèng lo' tao kaluwargana, Cong. Engko' sè nyapo' ka rèng towana, jâ' ngapa rèng towana. Paburung, Na', kèng nèser kakè. Apa bhunten jâ' rèng ana'na saè bhâghus. Bânnè ana'na, rèng towana, Cong, ta' bhâghus, Cong. Ca'na rèng kona lambâ' ro, kalènthang jâ buwâna maronggi. Pala rèng towana ngalantang makè budhung denggi. Padahal, padahal ana'na bhâghus, kèng polana rèng towana ta' bhâghus, polana rèng towana bâdâ cella. Masyarakat ka'dinto curiga. Bâlik mangkèn, rèng towana bhâghus, rèng towana kèyaè, sè lakè' kèyaè, sè binè' nyaè. Andi' ana', ana'na bâk semmo mellèng. Entar ka tatangghâ, kacè penthong èpabâsa. Bhungkana ghâddhâng èparobhu kabbhi. Tatangghâ ta' kèra bângal ngoca'. Palèng tatangghâ pas adhâbu, "Bâdâ apa, yâ? Pottrana kèyaè harara, yâ?" Sèttongnga nyambit, "Torot, torot. Helap, helap. Helap." "Ma' helap?" "Jâ' pottrana kèyaè." Artèna, mon rèng seppo nèka bhâghus, ka bâbâna ghi' èarebbhâghi bhâghus sareng masyarakat. Makè la ta' èkatèla' asolat, èpèntaè aèng barokah. Anapa? Ghi' bâdâ arebbhân saè, pagghun bhâghus nèka polana ombâr dâri bhungka sè bhâghus. Jelas, jelas? Dhâddhi, ana' nèka saè napa ta' saè? Sè partama ka'dinto abâli dâ' ka orèng seppona. Mon rèng seppo nèka saè, ana' nèka bhâkal saè. Sè nomer dua, la rèsè' polè. Apa? Ojhân aèng? Apa mon pas ojhân roko' nyaman ta' ghin mellè? Allahumma sholli ala Muhammad. Pong tempona toron rèsè'. Adu'a ka Allah, mandhâr na' poto kaulâ bân ajunan sè bâdâ è Darul Khair èpadhâddhi na' poto sholeh bân sholehah. Amin. Na' poto kaulâ ajunan dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppona dhunnya akhèrat. Amin. Na' poto kaulâ bân ajunan dhâddhi na' poto sè bisa ngangkès è akhèrat dâri naraka na'èpon Allah. Amin. Bân samoghâ'â sadhâjâ sè hadir, sè andi' hajhât, hajhât dhunnya, hajhât akhèrat, mandhâr bi' Allah èpatekka'a. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi hubungan istifadah, rèng seppo saè, ana' katularan saè, sabhâligghâ, mon ana' mangkèn la bhâghus, mon ana' mangkèn la saè, sè ro'om kaadâ' nèka orèng towa. Rèng towa saè, ana' noro' saè, bi' orèng èangghep saè mon rèng towa saè. Ketika ana' mangkèn saè, rèng towa pas noro' èangghep saè bi' orèng ghârâ-ghârâ ana'. Conto, è Darul Khair nèka mon bâdâ na'-kana' pèlak ngajhi. È kanto nèka mon bâdâ na'-kana' pènter maos Al-Qur'an. Kalowar adarusan otabâ ghu'-lagghu', hadirin. Pas bâdâ lomba, lomba qiraat, pas sè mennang otabâ sè nyaman otabâ sè pèlak dâri Darul Khair. Orèng nèka sè ètanya'aghi dâ'-adâ', "Ana'na sapa, jiâ?" Tapah ana'na sapa? Padahal sè molang bânnè rèng seppona. Bhender? Sè molang kèyaè kanto. Sè lesso Kèyaè Haji Muhammad Ilyas. Sè lesso para asatid. Kèng ketika ana' ka'dinto bhâghus, ketika ana' ka'dinto saè, masyarakat sè atanya kaadâ' bânnè ètanya'aghi santrèna sapa, sè ètanya'aghi ana'na sapa. Artèna, kabhâghusânna ana' ka'dinto aghili ka rèng towa sè partama, hadirin. Rèng towa bhâghus, bhâghus rèng towa èntar ka ana', mangkèn mon ana' bhâghus, bhâghus ana' èntar dâ' ka orèng towa. È dhunnya nèka. È akhèrat, bu, banyak cerita oleh ulama yang dinyatakan bagaimana orang tua yang awalnya dimasukkan nerakanya Allah, kèng ghârâ-ghârâ andi' na' poto soleh, andi' na' poto bhâghus, andi' na' poto nèka ngartè èlmo aghâma. Na' poto sè dâ'-adâ' maso' sowarghâ kadhibi' ka'dinto bisa nolongè orèng seppo sè bâdâ è nerakana Allah. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan andi' potra-potra soleh bân solihah, andi' potra-potra sè ngartè èlmo aghâma, andi' potra-potra sè saè, kasaèna potra ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi lan-jhâlân wasilah kasalameddhân dâ' ka orèng seppona kaulâ ajunan salaku orèng seppo. Mangkèn kennengngan, Bu? Ta' mangkèn. Tèghâl dhedheng, lèkè' nyèlèkè ma' lèyangnga. Mangkèn jhâ' ngancèpon ghellâ' nèka la nyarang kèng duwâ sè. La nyarang kèng duwâ sè nèka. Nèka la nyarang, jhâ'. Ghellâ' adhâbu, "Nèka la èsarang, jhâ' sakèng ta' èsarang, derressân bânnè nèka," ca'èpon. Dhâddhi nèka kala ojhân kèng polana la èsarang. Artèna jhâ' sakèng ta' èsarang, banjir mangkèn nèka kaènggi. Berhubung èsarang ghi' la karo ojhân nga' nèka sè nèka la. Nèka ampon la usaha tuan rumah. Cuman kan masalah urusan ojhân nèka bânnè urusanna ghulâ bân ajunan. Jhâ' urusanna Ghustè Allah. Ki Abdullah Sakhol Bangkalan nèka termasuk cicit dari Syaikhona Khalil bin Abdul Latif. Toman ècabisi bi' masyarakat, "Kèyaè, dhân ghulâ andi' acara terro ta' ojhâna nyo'on barokah." Ki Abdullah Sakhol nèka pas ajâwâb, "Ghâmpang, Cong, mon terro ta' ojhâna acarana." "Ponapa, Kèyaè?" "Duwâ' rè kalako na' ta' kèra ojhân. Sèttong maca ayat kursi ennem kalè." "Èngghi, Kèyaè." "Sè nomer duwâ'?" "Sè nomer duwâ' acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor rèwa." Mon duwâ' nèka èkalako ta' kèra ojhân. Dhân ghulâ ngamallaghi sè duwâ' nèka, alhamdulillah, lo' toman ojhân, Ka'. Termasuk amalan mandhi sè duwâ' nèka. Ghulâ ghi' lo' toman mangghi bâdâ amalan mandhi ètèmbhâng sè duwâ' ghi' buru nèka. Karna bi' dhân ghulâ èli-bâli, è compo' nèka acara, ngangghuy sè duwâ' nèka lo' toman ojhân. Dhâddhi mon ojhâna berarti kèng nambârâ. Mon nèmor ta' kèra ojhân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Cè' saèna salon nèka cè' nyarèng. Biyasana teppa' ka sè lèya', mangkèn teppa' salon cè' powana nèka. Salon dhi kamma nèka? Saè nèka. Nèka nangkèn pajhâu. Ghulâ biyasana ceramah nèka mik nangkèn tekkettaghi, ghi' nangkèn teggu' koncong biyasana. Koncong mik. Mangkèn nèka biyasa nèka, nèka nyetrum nèka. Mon pas sampè' è bâsa nèka, dâpa' maghi ka Bangkalan monyèna nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, para mèlaka ka'dinto, torè kaulâ bân ajunan jâgâ pendidikan na' poto-na' poto kaulâ ajunan. Padhâddhiyâghi na' poto-na' poto sè ngartè èlmo aghâma, ma'lè na' poto kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ, ma'lè na' poto kaulâ bân ajunan salamet, ma'lè na' poto kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng-orèng sholeh. Mon na' poto nèka bhâjjhrâ bân salamet sholeh, maka kabhâjjhrâ'ân, kasolèhan bân kasalameddhân ka'dinto aghili dâ' kaulâ ajunan salaku orèng seppona. Amin, Allahumma. Nanti di hari kiamat, ketika manusia ka'dinto èparèksa sareng Allah, manossa nèka salastarèna èpajâgâ, marè Yaumal Ba'si nyamana Mahsyar. Marè Mahsyar nèka dhâggi' pas èghibâ dâ' ka tempat sè anyama Mizan. È Mizan nèka pas èbitong sadhâjâ amalla. Manossa nèka kabbhi pas èparèngè kètab budiyân. Orèng neng è Mizan nèka abârna duwâ', bâdâ ashabul yamin, bâdâ ashabus shimal. Ada orang-orang kelompok kanan, ada orang-orang yang kelompok kiri. Sèra ashabul yamin, orèng-orèng sè èpamaso' dâ' ka sowarghâ, nèka nyamana ashabul yamin. Sè èpamaso' ka naraka, ashabus shimal. Mangkana narèma kètab nèka budiyân, orèng-orèng sè salamet nèka narèma kètab kalabân tanang kanan bân ètarèma dâri adâ'. Sementara orèng-orèng calaka nèka budiyân narèma kètab dâri budi bân ètarèma bân sè kacèr. Mangkana kaulâ bân ajunan bi' ulama, mon audhu' èpokona du'a. Ketika masowè tanang, "Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira." Sè kacèr, "Wa la ta'tini kitabi bishimali wa la min wara'i dhahri." Ketika sè kanan, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'ona kètab dân kaulâ tarèma'aghi bân tanang kanan, bân bitongaghi kalabân bitongan sè ghâmpang." Ketika sè kacèr, "Ya Allah, jhâ' tarèma'aghi kètab kaulâ kalabân sè kacèr, napa-napa polè pas ètarèma dâri budi." Karna mon sampè' kètab nèka ètarèma kalabân tanang kacèr, bân kètab nèka èbâghi dâri budi, nèka tandhâ orèng nèka bhâkal maso' naraka budi. Dhâddhi, bâdâ kètab kaulâ bân ajunan. Karna kan kaulâ bân ajunan è bâu nèka bâdâ malaèkat. "Illa ladaihi raqibun wa atid." Manossa nèka èjâgâ bi' malaèkat. Dhâddhi, kabbhi nèka bâdâ bukuna ampon ètolès. "Iqra' kitabaka kafa bi nafsikal yauma 'alaika hasiba." Budiyân buku nèka èbâghi dhibi' bi' Allah dâ' ka kaulâ bân ajunan. Bâca dhibi', manossa saamponna narèma buku amal nèka. Manossa nèka acerrèng kabbhi, "Ya wailana, la yughadiru shaghiratan wa la kabiratan illa ahsaha." Calaka. Sapa sè nolès kètab rèya? Sapa sè nolès amal rèya? Mè' adâ' kalakowan sè cècèr sakalè. Napa-napa polè kalakowan berrâ', kalakowan dhâmmang nèka lho. Dâri onjhângan adhâ'âr, polang salkèdhân è tengnga jhâlân sambi ajhâlân, sambi mettèk lalang ghâbây kè' congkè', marèna èbuwâng polè. Nèka bâdâ tolèsanna, padâ remma sè ampon ngèco' rebbhâghân saburun juru. Makana sèrèng, "La yughadiru shaghiratan wa la kabiratan illa ahsaha." Calaka rèya, calaka, sapa rèya sè nolès rèya? Ternyata tidak ada amal yang tidak tertulis, semuanya ditulis. Èbâghi kabbhi. La saamponna manossa nèka ampon èpangghi kalompo'na terbagi dua, ada ashabul yamin, ada ashabus shimal. Manossa nèka sè kalompo' kanan pamaso' sowarghâ, sè kacèr pamaso' naraka. Sè pamaso'a naraka nèka ghu ta' pas èpanggil sareng ajunan Allah. "Ya malaikati, è malaèkat, èntè' orèng-orèng sè èpamaso'a naraka jâ." "Hal kana minhum min ahadin jalisil ulama?" Coba, coba tèngghu ghâllu, jhâ' kor èpamaso' ka naraka. Coba tèngghu, mè' pola sè maso'a naraka jiyâ bâdâ orèng sè toman toju' bân orèng sè andi' èlmo. Bânnè ngajhi, kèng toju' bân orèng andi' èlmo, kebetulan bâdâ kèyaè mellè bakso. Nèka pas mellè bakso kèya. Mangkana mon bâdâ kèyaè mellè bakso, sampèyan toju' entar. Ajiyâ, ca'na mon èbâliyâ pas èlo' ghellâ'. Èntè', Ka', bânnè pesawat è attas, Ka'. Engko' ta' tako' ka kèlap ghulâ. Ghulâ nèka mangkè ghellâ' ojhân ta' ca-maca. Ghulâ nèka andi' asli, mala-malan ta' ojhân nèka andi'. Ri'-bâri'ân ghulâ pangajiyân è Sampang, ghulâ kapan ongghâ ceramah, bâh rèsè. Rèsè jhâ' ghulâ andi' mala-malan ta' ojhân èbâca bi' ghulâ. Kapan èbâca? Alhamdulillah. Sajân dherres bâh èkèrèm bân kèlap bhâreng. Karna ghulâ mon la potongan ta' mandhi, ca'na ghulâ ta' nèng kalako èngghi. Apa panèka ta' andi' mala-malan? Bâdâ. Emang èbâca ri'-bâri'ân bâh jhân dherres, bâh bâdâ kèlap bhâreng. Ambu ta' èbâca polè ghi' buru. Tako' poco-poco èteppor. Wah, nèka la dhep-keddhep nè. Apa la potongan ta' mandhi, ghi' nèng potongan. Mon Syaikhona Kholil kan kèng mandhi orèng, Ka'. Mangkè sè èbâca apa bhâi la bâh mandhi. Syaikhona Kholil, Syaikhona Kholil Bhângkalan. Anapa? Orèngnga sè mandhi. Sapora, sapora. Bupati dhimèn nèka toman abâdâ'âghi acara mantan è Bhângkalan. Acarana 3 arè 3 malem. Acara mantan. Dhâddhi acabis, jhâ' acarana bupati, ya 3 arè 3 malem acarana. Cabis ka Syaikhona Kholil. Nyo'on barokah, Yai, andi' acara mantan 3 arè 3 malem. Mè' dâ' nambârâ'. Mandhâr bi' Allah ta' èpaojhâna. Syaikhona Kholil maso' ka dâlem. Ngala' kertas, tolès-tolès, pas èbâghi. Sabâ' è attas ata'. Ta' kèra ojhân, insyaallah. Lèman. Sabâ' è attas ata' nè. Kasokanna Allah, 3 arè 3 malem nèka napa polè ojhân, ondhem la kabhunten. Bânnè karo 3 arè 3 malem neng acara, sampè' 20 arè paggun terrang Bhângkalan. Padahal Sampang banjir. Mekkasân dherrès, Songennep nambârâ', Bhângkalan nèmor kadhibi'. Pa' Bupatèna ghetton, ma' talèmpas rè. Jhâ' mènta neng 3 arè padâ ka 20 arè, pas mèkkèr Pa' Bupati. Pola kèng polana jimat rowa ta' èkala' di attas ata'. Kertas sè bâdâ di attas ghentèng rè pas èkala' bi' Pa' Bupati. Kapan èkala', Bhângkalan ondhem petteng pas ojhân dherrès. Pa' Bupati, oh, berarti sè mandhi tolèsanna Syaikhona Kholil. Sè mandhi nè. Ku ta' penasaran, Pa' Bupati. Ayat apa sè ètolès? Mè' cè' mandhina ghâllu, è. Ku ta' èghibâ ka dâlem kamar bi' Pa' Bupati. Èbukka' tolèsan. Kèng ta' èghibâ bâdâ tolèsanna. Tako' ètapor kèlap ghulâ. Sè ètolès. Bânnè ayat sè ètolès. Bânnè ayat, bânnè shalawat. Ghâlânon, ghâlânon. Nèka èngghi kodhu ngabâlâ aslina ghulâ, kodhu ngabâlâ. Nèka ghulâ bânnè kèng akandhâ arsem, bânnè. Sampèyan mon ta' parcajâ, mon tako' nyangghu ghulâ aghâbây-ghâbây, pola mè' nyalasè ka Martajâ sampèyan, acabis ka dhurriyâna Syaikhona, pas tanya'aghi, bâ' lakar ongghu nèka sè ètolès. Bi' Pa' Bupati pan èbukka', napa tolèsanna? Jhâ' sanèka tolèsanna. Pala'ang Bupati rajâ. Jhâ' ghellâ', Bu', jhâ' ghellâ', Bu'. Bâ, bhunten, lakar nèka sè ètolès. Nèka sè ètolès. Apal, Ka'? Ah, jiyâ. Ajaztukum, qabiltu, Ka'. Ah, iyâ. Dhâddhi, lagghu' sampèyan mon andi' acara, tolès ka iyâ, ghi, sabâ' è attas ata'. Mon ta' èkèrèm bân la'-pala' taon, sampèyan. Mon ta' makè romana bhungkar, iyâ. Langghi'. Nèka sè èbâca, bânnè ayat, bânnè. Bânnya' Syaikhona Kholil nèka amal-amalan sè sejenis ghi' bhuru nèka bânnya'. Karna sampè' èbukowaghi è Bhângkalan nèka. Bânnya', kèng ta' èkabâlâ'â kabbhi. Tako' mandhi kabbhi, dhu. Oke. Bânnya' amal-amalan Syaikhona Kholil, termasuk tapangghi bân polisi, polisi bisa ta' nangkep. Nèka amal-amalan bâca'anna nga' padâ bân ghi' bhuru nèka. Tapè kèng sè maca Syaikhona Kholil. Mon sè maca Kholil Yasin, ya ghellâ' padahal sè èbâca nèko, Bu, bâdâ Arab, Bu. Mon enga' sè pangajiân acara è Sampang ri'-bâri' sala, jiyâ. Ta' la dâpa'-dâpa' polè, jiyâ. Tana paghi cokop polè ambu pidato ghi. Abâ' rè mon tapor matè kadhibi' è attas rèka. Ongghu dhina' mon tapor la rèng-bhârèng sè matè, Mat. Cawat pesawatan tau gèghèr helikopter marè sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, abâli polè ka kitab An-Nawadir. Dâ' remma ghulâ bân ajunan sè andi' ana' è ka'to, sampèyan sè andi' ana' ahli Qur'an nèka ta' salangka. Kita kembali kepada cerita yang diceritakan oleh Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi dalam kitab An-Nawadir. Dhâddhi, saamponna manossa nèka èpèsa, ashabul yamin, kanan, ashabus syimal, kacèr. Allah makon malaèkat, "Tèngghu malaèkat, mè' pola bâdâ orèng jalisil ulama sè ampo toju' bân ulama." Kèng toju' bânnè kèng ngajhi, bânnè. Kèng toju' apolong bân ulama. Ini yang disebutkan oleh Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, "Man jalas janas." Orèng nèka ghân apolong toju' bhâi èpapolong. Ghân apolong toju' saos. Sapora, sapora. Korsè nèka umpama diperuntukkan untuk asatid, umpama. Bâdâ bâcaan asatid Darul Khair. Bâdâ orèng di luar polana ta' mèlo kennengngan, berka' toju' ka'to. Paggun asatid kabbhi. Maghi la bânnè asatid. Apa napa? Polana toju' bân asa. Bâdâ ikan mata talga, deh. Èngghi la, Bu, kokos sajân bânnya' ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terros, terros, Ki. Ètèngghu. Ternyata dhâri orèng nya'-bânnya' sè èpamaso'a naraka nèka ghu bâdâ sè ampo toju' bân ulama. Mon toju' bân copet, nolè. Polana tèngghu tadâ' sè toju' bân ulama sama sakalè, sakèng dhâri jhubâ'na nèka. "Au kana asma'uhum min asma'il ulama." Coba tèngghu polè, malaèkat, mè' pola nyamana orèng jiyâ bâdâ sè padâ bân nyamana ulama. Tèngghu, mè' pola nyamana padâ bân nyamana ulama. Ternyata ètèngghu mangkè sèttonga nyamana ghu bâdâ sè padâ bân nyamana ulama. Sèttonga anyama Polo, sèttonga anyama Pètta, sèttonga anyama Pennai, sèttonga anyama Bâjân. Kèng la pas nyamana adâ' sè becca'a sakalè, adâ' sè padâ bân nyamana ulama sakalè. Mangkana, kaulâ bân ajunan mon nyama nèka ta' saè, jhâ' adântè' hajji, mangkèn obâ. "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i aba'ikum, fa ahsinu asma'akum." Sampèyan nèka budiyân bhâkal èpanggil neng arè kèyamat kalabân nyamana sampèyan bân nyamana rèng seppona sampèyan. "Fa ahsinu asma'akum," mon abherri' nyama pasaè. Nèka èartè'è bi' ulama dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, bahwa orèng nèka budiyân mon nyamana bhâghus bhâkal èpanggil kaadâ'. Dhâddhi, mon nyama nèka ta' bhâghus, jhâ' adântè' hajji, mangkè ta' hajji obâ. Conto, è kanto pabâdâ orèng anyama Pennai. Sapora, sapora, kèng conto nèka, anyama Pennai. Nèka sampèyan jhâ' adântè' hajji, mangkè ta' hajji obâ. Pas adhâbu, iyâ obâ dâ' remma, kana', jhâ' la omor 40 taon. Bân tatangghâ la tao kabbhi jhâ' nyamana Pennai. Pala kèng cè' èmanna ka Pennai, iyâ Pennai iyâ jhâ' buwâng. Kèng sabellum Pennai jiyâ bherri' Muhammad. Muhammad Pennai. Dhâddhi, pala kèng èman ka Pennai, iyâ jhâ' buwâng, pagghun Pennai. Kèng bherri'i Muhammad, Muhammad. Jhâjjhâlâng maso'a polè ka colo' rè. Eh, mon pas nyamana pagghun Pennai, sapora, mè' akanta iyâ hèran, è dhunnya bhâi, hadirin. Mangkèn. Ta' osa padhâddhi rèng biyasa, la padhâddhi kèyaè nèka, la pas andi' pondhuk, santrèna èbuwân, onjhâng malem mangkèn kanto. Kaulâ kapan toron, panggil, ceramah agama yang kedua akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Al-Fadil, Al-Alim wal Allamah, Hadratus Syekh Hadratal Mukarram, Profesor Doktor Kiai Haji Pennai. Dhâddhi, mangkè la profesor doktor, Tèngghu, malaèkat, toman toju' bân rèng alèm? Ta' toman. Pola nyamana padâ bân nyamana rèng alèm? Bhunten. Au yuhibbunal ulama. Mon nyamana ta' padâ bân nyamana orèng sè andi' èlmo, coba tèngghu mè' orèng sè maso'a naraka jiyâ andi' atè lebur ka kiyaè, mè' pola lebur ka kiyaè. Tanya'aghi, tèngghu, tadâ', Pangèran. Mon sè lebur ka kiyaè nèka, mangkè bâdâ lebur ka binèna kiyaè. Wahahahaha, ko'. Sapa ghellâ' wahahahaha? Iyâ, pokokna la pato' ka sè cè' budhuna nèka. Kalompo' sè palèng budhu, iyâ, mah. Nyamana ta' padâ, lo' toman toju', ta' lebur sakalè ka kiyaè, ngara la bânnè rèng dinna' rèya, la bânnè rèng Madhurâ dinna' rèya. Sè terakhir, mon tadâ', coba tèngghu mè' pola toman lebur ka sèttong orèng, orèng sè èkaleburi jiyâ lebur dâ' ka ulama. Dhâddhi bânnè lebur ka ulama langsung. Lebur ka orèng, orèng sè èkaleburi nèka lebur ka ulama. La, kapan sanèka ghu ta' pas bânnya', hadirin. Ghu ta' pas. La, orèng sè andi' atè lebur dâ' ka orèng sè orèng nèka lebur ka ulama. Bânnè lebur ka ulama langsung, lebur ka orèng, orèng sè èkaleburi lebur ka ulama. Ghu ta' pas ghi' salamet nèka. Amin, ko, Ka'. Cengngeng. Ghu ta' pas karè ngapa dinna' rèya? È attas mon mathengtheng nga' nèka è bâbâ noro'aghi, Ka'. Oh, è attas sè aghulubuk tèghâ mello, Pa', mamatè ta' aghuliyân sakalè. Bâh, bânnè maksod talo amin. Mèla ka'dinto. Dhâddhi, mon bi' ghulâ, jiyâ, Ka'. Cè' leburrâ pidato dinna' rè, ko'. Itu mo jhâ' ngartè la iyâ, ghulâ ta' tega atèng bruntèng, la. Mon bisa jâgâ malem, jâgâ malem, ghi. Jâgâ malem. Mon sampèyan tako', jhâ' jâgâ kadhibi'. Sè lakè' jâgâi. Jâgâi. Kèng mon nyagâi rèng lakè' nèka jhâ' jâgâi bâgiyân attas. Tako' ngejjhidhân, aghulubuk, napa, kènèng papèyar sampèyan. Nambâng aman sampèyan mon nyagâi rèng lakè' nèka ghundhek sokona. Dhâddhi, mon ghundhek sokona, makè la ngejjhidhâ, ngettè'a, tinggal nyorot, aman sampèyan. Jâgâ, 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 sokona. Mon èghundhek sokona paggun ta' ngèdhing, ngallè ka bettessa. Jâgâ, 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 dhiyâ. Mon èghundhek bettessa paggun ta' ngèdhing, ngallè ka pokangnga. Wahahaha, iko. La, otèyaghi kèdhi' mon ta' jâgâ, entarè ka Bhângkalan bulâ. Manjheng. Orèng lagi aè. Jâgâ malem, sè bisa jâgâ malem. Mon bisa pasa, pasa. Jâgâ malem ta' bisa, apasa ta' bisa, mè' pola bisa ètirakati kalabân maos Al-Qur'an. Bhân ngajhiyâ ka niyat, "Ya Allah, dân kaulâ anyo'on kalabân maos Al-Qur'an èghâbâyâ tirakat ana' poto kaulâ." Ta' bisa sampèyan kalabân maos Al-Qur'an, kalabân sodâko. Sampèyan mon aparèng ka masjid otabâ aparèng ka madrasah ka niyat, "Ya Allah, sodâko nèka èghâbâyâ tirakadhâ ana' poto dân kaulâ, padhâddhiyâghi ana' poto solihin solihat." Ompama sampèyan ta' sodâko, maka sèten-bhuntenna è dhâlem saarè jhâ' sampè' ta' èkèrèmè Fatihah. Kèrèmè Fatihah, Fatihah, sa-Fatihah. Bhân marè abhâjâng nèka, sakalèyan bhâi Fatihana. Pola biyasa ngèrèm bhân sobbhu, bhân sobbhu. Ya Allah, kalabân barokana Fatihah, ana' poto dân kaulâ padhâddhi ana' poto soleh bân solihah. Sè macellep ka rèng towa dhunnya akhèrat. Al-Fatihah. Tèghâl sobbhu tho', lagghu' sobbhu maca'aghi polè sanèka. Siap kira-kira, Bu? Siap, ghi. Nèka kaulâ kala' ghi ma'lè bâdâ ollèna kan sampèyan. Dhâddhi sampèyan nèka polè mandi kanto karè jhân-ojhân dhâggi' tanya'aghi, "Apa, Lè'?" "Lèma'." "Apaan, Lè'?" "Lè, cè' kalopaè kabbhi, ghi, kok." Sè penting kor la dâ' iyâ ghâllu, ghi. Sè penting kor la lèma'. Pon. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب مصلى دار الخير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الاستقامة ومن أهل القرآن. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين بالنبي خير الأنام وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.